Ercole, Sant'Acutizzato. Ti ricordi che ha detto? Come passo, anche perché bella una passeggiata. Vai! Ahia. Così. Se sono bravi ora sì. Non stress, non stress. Così.